جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، تہاݙی آواز، میری آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان دی آواز۔ اور ناظرین، ایں ٹائم میں موجود ہاں جناب سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکریٹریٹ دے اندر۔ اور اڄ ساݙا اتھاں آوݨ دا ہک مقصد اے ہئی کہ ساݙے بہت ہی پیارے دوست، بلکہ ملتان دی جان، ملک مانک بچہ صاحب ایں دنیا فانی توں کوچ کر ڳئے، اور اڄ انہاں دی قل خوانی ہئی۔ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی واسطے جڑے ملک مانک بچہ صاحب ہن، ایک بہت یعنی عظیم شخصیت ہن، اور سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے مین عہدیداراں دے وچوں، مین قیادت دے وچوں انہاں دا نام ہئی۔ اور ساݙے نال موجود ہن جناب رانا فراز احمد نون صاحب، جڑے کہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے چیئرمین ہن۔ انہاں نال ڳالھ بات کریندے ہیں، انہاں کول پچھدے ہیں کہ ملک مانک بچہ صاحب ہر دل عزیز شخصیت ہن، اور یقیناً ہر شخص نال بڑا سارا پیار کریندے ہن، لیکن سرائیکی صوبے دے حوالے نال، سرائیکی کاز دے حوالے نال انہاں دی ہمیشہ ہر پارٹی دے نال گفتگو ہوندی ہے۔ ہر پارٹی دے نال او کوشش کریندے ہن کہ صوبہ سرائیکستان قیام دے وچ آوے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ انہاں دی کمی، یقیناً اڄ ملتان دی ہر اکھ جڑی ہے او روندی پئی ہے، اور سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی کوں وی ڈھیر سارا دھچکا ہے، تے ایں بارے تساں کیا فرمیسو؟ جی، شکریہ جھوک ٹی وی۔ میں اتنا آکھساں کہ ملک مانک بچہ ساݙا بھرا وی ہئی، دوست وی ہئی، ساݙا بازو وی ہئی، ساݙے وجود دا حصہ وی ہئی، اور اوندی وفات نال جڑا خلا پیدا تھئے، شاید او صدیاں جی پُر نہ تھی سڳے، کیونکہ او ہمہ وقت ہر زندگی دے ہر پہلو، ہر مکتبہ فکر اچ اوندی اتنی زیادہ پینیٹریشن ہئی، اتنا زیادہ اوندے وجود دے ہووݨ دا احساس ہئی کہ اوندا یکدم منظر توں ہٹ ونڄݨا جڑا ہے، او حالی تک ذہن اور شعور کوں تسلیم نہیں کریندا پیا۔ او ایویں لڳدا ہے کہ اچانک ملک مانک بچہ آسی اور او چیئرمین صاحب اور جڑا اوندا سٹائل ہے اور والہانہ پیار کرݨ دا ہر چھوٹے وݙے، امیر غریب نال، او چیزاں بالکل ہݨے حالی وی ایویں سماعتاں اچ گھمدیاں پئین، اوندی آواز گھمدی پئی ہے۔ اور اتھوں کہ جڑلے او روانہ تھئے، اتھائیں اساں ڈی ایچ اے ہک تقریب اچ ملک قیصر مہے صاحب دی انویٹیشن تے ہاسے، اور آخر تک کٹھے رہے، گڈی تک نال سی آف کرݨ آئے، اوندے بعد آہدے جی ہݨ اساں چولستان۔ فراز بھائی، ایس ڈی پی دے عہدیدار دے نال نال تہاݙے نال انہاں دی ہک دوستی ہئی، ہک یارانہ ہئی، تہاݙا بچپن کٹھے گزرا، تہاݙی مطلب تعلیم دے حوالے نال تہاݙا تعلیم دا وقت وی کٹھے گزرا۔ تساں انہاں کوں ایز اے انسان کیسا پایا ہے؟ ایز اے انسان وی ٻہوں عظیم انسان ہئی اور انسان دوست ہئی۔ غریباں دی ہیلپ کریندا ہئی، سپورٹ کریندا ہئی، تحریک واسطے وی ٻہوں اپݨا خرچ کریندا ہئی خوش دلی نال۔ اور میں سمجھداں کہ ایہا وجہ ہے کہ اڄ تساں ݙٹھا کہ انہاں دی قل خوانی دے موقعے تے ہزاراں لوگ موجود ہن اور ہزاراں لوگاں دی اکھیں اشک بار ہن۔ تے اے دلیل ہے اس ڳالھ دی کہ مانک بچہ ہک انسان دوست شخصیت ہئی، لوگاں نال، امیر غریب نال پیار کریندا ہئی، خوش اخلاق ہئی۔ اور اللہ تعالیٰ دا فرمان ہے کہ جڑا بندہ حسن اخلاق رکھدا ہے اور انسانیت نال پیار کریندا ہے، او اپݨے نمازی تے روزہ داراں کول وی زیادہ اللہ تعالیٰ دی بارگاہ اچ مقبول ہوندا ہے۔ تے اساں سب گواہی ݙیندے ہیں کہ مانک بچہ انسان دوست شخصیت ہئی، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ساݙی اے گواہی قبول کر کے اونکوں جنت اچ اعلیٰ مقام عطا فرمیسن۔ اے ہک سانحہ اوندے اہل خانہ آستے، اوندے بچیاں آستے جتھے ٻہوں وݙا سانحہ ہے، اونویں ہی اوندے جڑے قریب رہوݨ والے دوست ہن، انہاں آستے وی ٻہوں وݙا سانحہ ہے۔ اور ایویں ہی ہے کہ جیویں کوئی گھر دا ہک ٻہوں فرد اچانک ایویں تہاݙی اکھیں دے سامݨے اچانک روپوش تھی ونڄے اور پردہ کر ونڄے، او جتنا وݙا دھچکا ہوندا ہے، اتنا ہی وݙا ساݙے آستے دھچکا ہے۔ اور اساں اللہ تعالیٰ کول ہی کریندے ہیں کہ اوندے لواحقین کوں صبر جمیل عطا فرماوے، اوندے دوستاں کوں وی، اور اوندے بچیاں دی حفاظت فرماوے۔ فراز بھائی، جیویں کہ ہݨ اڳوں ماں ٻولی دے تہوار آندا پیا ہے، اجرک ڈے آندا پیا ہے، سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی، کیونکہ ملک مانک بچہ صاحب دی جتنا وی ذکر کیتا ونڄے، یقین منو کہ میں تہاݙے نال گفتگو کریندا پیاں، میرا اپݨا دل خون دے آنسو روندا پیا ہے، کیونکہ او ایسا شخص ہے کہ اللہ رب العزت نے اوکوں بہت بڑا انسان بݨایا ہے، کیونکہ وݙا انسان او ہوندا ہے جڑا اپݨے توں ڈھیر چھوٹے نال محبت کرے۔ انسان وݙا، دولت مند تے ہر کوئی ہوندا ہے، لیکن ملک مانک بُچہ صاحب نال میری اکثر ملاقاتاں تھئین۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی جڑے آوݨ آلے ایونٹ ہن، پروگرام ہن، کیا او کریسی یا نہ؟ جی بالکل، اساں اپݨی پہلے تاں 10 روزہ سوگ دا اعلان کیتا ہے اور جڑی ماں ٻولی دی تقریبات ہن مرکزی وچ، اوکوں منسوخ کیتا ہے، نال ہی جڑا اجرک ڈے ہے ساݙا، او وی فی الحال اساں اوکوں معطل کیتا ہے۔ تے کیونکہ جݙے تک ساݙے دل، کیونکہ خون دے آنسو روندے پین اور اندر کیفیت غم تے سوگ دی ہے، تے اس صورت وچ کوئی وی سیلیبریشن جڑا ہے او کرݨا عقل شعور توں بالاتر ہے۔ باقی ایہ ہے کہ ٻاہر دے دوست جڑے ہن، انہاں کوں اساں ایہ فری ہینڈ ݙتا ہے کہ او اگر اپݨی ایکٹیویٹیز جڑیاں اناؤنس کر چکن، اپݨے اوں تسلسل دے وچ کرݨا چاہون، تے اساں انہاں کوں اجازت ݙینے ہیں کہ او اپݨی ایکٹیویٹیز کر سڳدن۔ باقی مرکز دی جڑی ہن اجرک ڈے یا ماں ٻولی دے حوالے نال، او اساں تقریبات منسوخ کیتی ہن۔ جی ناظرین، ملک مانک بُچہ، سب توں پہلے تے تمام ݙیکھݨ آلیاں کوں میں گزارش کریساں کہ انہاں دی مغفرت واسطے دعا کرو کہ اللہ رب العزت انہاں کوں جنت الفردوس وچ مقام عطا فرماوے، اور اللہ رب العزت انہاں دے لواحقین کوں صبر جمیل عطا فرماوے۔ ایسا شخص بہت قسمتاں نال پیدا تھیندا ہے، جڑا کہ جیندے دل دے وچ ہر شخص دا درد ہووے۔ تے یقیناً ملک مانک بُچہ، بُچہ فیملی دے وچوں ہک او جوان، ہک او، میں جݙݨ وی انہاں کوں ݙٹھا ہے دبنگ سٹائل دے وچ اور ایکٹیو ݙٹھا ہے۔ خاص طور تے انہاں دے دل دے وچ جڑا درد ہئی، او سرائیکی وسیب دا درد، سرائیکی وسوں دا درد اور سرائیکی وسوں دے لوگاں دا درد۔ اور حالانکہ فراز بھائی کوں بڑے سارے لوگاں نے ٻئے وی کافی سارے آئیڈیاز ݙتے، لیکن او ہمیشہ انہاں دے نال شانہ بشانہ کھڑے ہوندے ہن۔ سرائیکی وسیب دے لوگاں دا درد ہمیشہ انہاں دے دل اچ دھڑکدا ہے اور انہاں دی کوشش ایہ ہی ہوندی ہے۔ بڑے سارے سیاسی لوگاں نال انہاں دا واسطہ ہئی، بڑیاں ساریاں پارٹیاں نال انہاں دا واسطہ ہئی، لیکن کہیں پروگرام تے وی او موجود ہوندے ہن تے او سب توں پہلے صوبہ سرائیکستان دے قیام دی ڳال کریندے ہن، او اپݨے سرائیکی وسیب دی ڳال کریندے ہن۔ تے آخر دے وچ فراز بھائی، تساں کیا سمجھدے وے کہ جڑا انہاں دے آلا عہدہ ہے، مرکزی قیادت دا انہاں دا ہک عہدہ ہئی، کیا کوئی ٻیا بندہ ہے تہاݙی نظر وچ جڑا اونکوں نبھا سڳسی؟ جی، اونویں تاں ساݙے کول ماشاءاللہ سب دوست ہی اہلیت آلے ہن، جذبہ رکھݨ آلے ہن، لیکن فی الحال اساں کجھ دوستاں دے مشورے تے، انہاں دے بیٹے دی وی خواہش ہئی کہ میں اپݨے بابا دی جگہ تے آ کے کم کرݨا چاہناں، تہاݙے نال انکل چلݨا چاہناں، تے اساں اونکوں یوتھ دا چیف کوآرڈینیٹر اناؤنس کیتا ہے اور اونکوں اجرک وی اڄ پوائی سے۔ تے اساں توقع کرینے ہیں کہ او اپݨے والد دے نقش قدم تے چلدے ہوئے اپݨا اونویں ہی حصہ شامل رکھسی تے باقی انشاءاللہ ساݙی وی معاونت تے سرپرستی اوندے نال جاری رہسی تے جیویں ہی او تھوڑا زیادہ میچور تھیسی، ول اساں اونکوں مرکز اچ انشاءاللہ اناؤنس کریسوں۔ ہݨ تاں یوتھ دے حوالے نال کیتا ہے۔ جی ناظرین، ساݙے نال گفتگو کریندے پئے ہن چیئرمین سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی، چیئرمین رانا فراز احمد نون صاحب اور اپݨے خوبصورت الفاظ اپݨے اچھے دوست واسطے، مطلب ساݙے نال ٻئے وی کافی سارے لوگ موجود ہن، سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے عہدیدار، سندھ توں، وسیب توں۔ اساں تمام دے نال ڳالھ کریسوں کیونکہ اڄ سارے لوگ SDP دے جتنے وی عہدیدار کٹھے تھئن، ملک مانک بُچہ صاحب دی قل خوانی ہئی، اوندے واسطے کٹھے تھئن اور ایں ٹائم اساں سیکریٹریٹ دے وچ ہیسے۔